Yra senoviškas muzikos instrumentas. Paklausykit, kaip jis. Adomai, prie mikrofono galima kaip muzikos instrumentą panaudoti. Tēt spārts swārs instrumēnts, kawīdan gārdanis. Snikir, kāigi ast bilītan? Didesnį reiktų garsą. As asmai teinū en wārai jaujai, kwēi mazīngi lestwei unzai. Stas dēlga, tūlan waitjāimai, prei stan skutjan ast stāls, stwi dīgi ast apps sen undan. Padwaris. Be jauja tēt perwaidinna. Pannudega. Į gojų. Į gojų. Stwi ast en kitsei jaujai. Tēt. Jāu ast bētan. Swāikstan.